Күндтә телехәләһәчнр, тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көтлҗәхнь Нәрҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хотл балһснд һаха сарла шин амрлһна бәәрн негдгч микрорайонд секгдхмн. Баһчудын микрорайона паркин көдлмш намрар төгсхмн. Эн өргн төсв федеральн балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар күцәгдҗәнә. Эн тосхлтд 33 сай арслң мөңгн олзлгдхмн. Энүнә ик зунь федеральн хазна мөңгн, 12 сай шаху арслң мөңгн таңһчин хазнас болн 3 сай арслң мөңгн муниципалитетас йилһгдв. Давсн җил Баһчудын микрорайона парк Элстд давсн онлайн кевәр дууһан өглһнә ашт диилвр бәрсмн. Паркт амфитеатр, бичкдүдин площадкс, велохаалһс болн нань чигн инфраструктурс тосхгдхмн. Онц оньг урһмл модд тәрлһнә кергт тусхагдхмн. Одахн тосхлтын көдлмшиг Таңһчин Толһач Бату Хасиков шалһв. Бәәрн улсин шүүҗ авсн объект цаглань болн батлҗ авсн дизайн төсвәр күцәгдх зөвтә гиҗ келв. Дәкәд болхла Элстин администрацин һардач Шафран Тепшиновд кеҗәх көдлмшиг бүрткх даалһвр өгв. Эндр цуг нарт-делкә бичкдүдиг харсдг өдр темдглҗәнә. Эн байриг Парижд нарт-делкән күүкд улсин федерац 1949-гч җил үкр сарла батлсмн. Росстатин то-дигәр 15 нас күрәд уга бичкдүдин то Әрәсәд 27 сай 400 кү тогтана. Эн цуг улсин 19 процент болҗана. Бичкдүдин бәәдл болн үрдүдтә өрк-бүлмүдин җирһл ясрулһн Әрәсән социальн политикин һол керг болҗана. Орн-нутгт өрк-бүлиг, экнриг, эцкнриг болн бичкдүдиг дөңнлһнә политик шаңһ давулҗана. Эн тоод экин капитал, 3-ас авн 7 нас күрсн, 8-әс авн 17 нас күрсн бичкдүдт өгдг дөңцл мөңгн, негдгч болн хойрдгч үрдүд һархла, 3 нас күртл өгдг мөңгн. Баһ тетквртә саата күүкд улст өгдг дөңцл мөңгн, һурвдгч болн дарани үрдүд һарсн өрк-бүлмүдиг дөңнҗ шаңһас 450 миңһн арслң мөңг ипотект болн талдан чигн халхар йилһҗ өглһн болҗана. Әрәсән Президентин шиидврәр 2009-гч җил бичкдүдин зөв харслһна кергиг сәәнәр күцәхин төлә Әрәсән Федерацин Президентин үлмәд бичкдүдиг зөвәр үүлддг уполномоченн институт бүрдәгдсмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков бичкдүдиг харсдг өдрт нерәдсн буйнч хоккейин матчд орлцв. Хальмгин нәәҗнр командын Fight Night Global компанин президент Камил Гаджиев, нертә хоккейин агент Евгений Голденков үй наста хоккеистнрт хоккей наадх хувц белглв. Мана бичкдүд олн халхар эврә эрдмән делгрүлх зөвтә. Бат, эрүл-мендтә келн улс мана көдлмшин күцәҗәх бас нег ик керг гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Энүнә төлә некҗәх инфраструктур тогтаҗ, олн әмтиг, тер дунд бичкдүдиг эрүл-менд батрулһна керг-үүлдврт орлцулх кергтә. «Бичкдүдин спорт» төсвин йовудт «Единая Россия» парть Хальмгт зураһар бичкдүдин сурһульд болн герин өөр олна спорт делгрүлхмн. Энүнд бөдүн улс үлгүр болх зөвтә. Мана кеҗәх тоот мана бичкдүдин төлә гиҗ Бату Хасиков немв. Эндр цуг мана орн-нутгар байрин керг-үүлдврмүд орн-нутгин бичкн иргнмүдин төлә давҗана. Элст балһснд бичкдүдин харсдг өдр бичкдүдин концерт болн фестивальмуд өдрин түрүн әңгд Диилврин талвңд давхмн. 15 часла хойр площадкст: Диилврин талвңд болн доладгч микрорайона Диилврин паркт «Бичкдүд — җирһлин байр» болн «Бичкдүдин сәәхн орн-нутг» нерәдлһтә керг-үүлдврмүд болхмн. Энд бичкдүдиг аниматормуд, концерт, марһас, олн зүсн наадд болн мороженое байрин тоолһн күләҗәнә. Бичкдүдиг харсдг өдр «Кванториум» секәтә мастер-классд болн «Сө Кванториумд» нерәдлһтә керг-үүлдврмүдт орлцтн гисн үрвр кеҗәнә. Энүнә йовудт гиичнр номин янзта шишлң байрин зурад орлцхмн. Бичкдүдин технопаркс мана регионд 2015-гч җиләс авн «Әрәсән келн улсин эрдм-сурһуль» төсвәр эклҗ көдлҗәнә. Инновационн сурһулин цутхлңгин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Иргчдән дасх эрдм шүүҗ авна гидг амр биш керг. Болв эврә хаалһан олхин өмн үзгиг эртәс шүүх арһ эн цага үйнрт бәәнә. Бичкдүдин технопаркс баһ үйнрт түрүн профессиональн ишкдл кеҗ, техническ профильд бийнь орм олх арһ өгнә. Элстд түрүн технопарк 2019-гч җилин бар сарла федеральн бичкн болһна урмд келн улсин «Эрдм-сурһуль» төсвин таңһчин бичкдүдин үүдәлтин бәәшңгин структурн әңг болҗ көдлмшән эклсмн. «Кванториум» мөңгн угаһар давдг номин өөдән технологин болн шинҗллтин оборудованьта немр әңг болҗана. Амрар келхлә, бичкдүд инженерин медрлиг кичәлд биш, цуг технологин йовдыг седвәрәс авн эклҗ бизнесин йовуд күртл күцәҗ, бийснь тогтаҗ дасна. Техникин соньн орчлңгиг таньхд болн медхд кесг халхар давдг кичәлмүд дөң болна. «IT-кванториум» йовудт көвүд болн күүкд зура тогталһна, компьютерн сетин һардвр болдг болн ямаран нег зура тогтагдг арһс дасна. «Аэрокванториум» бичкдүдт болн үйн наста баһчудт бичкн пилотн биш авиацин медрл өгнә. Энүнә ашт нааран ирдг бичкдүд эврән нисдг кегдлмүд кеҗ бүрдәнә. «Промробоквантум» болхла, робот кедг, энүнә болн компьютер хоорндк суңһуг уга залһлда тогтана. Дәкәд болхла, кванторианцнр немр сурһулин халхс, англь келнә техникин халх, эсв болн шатр дасч чадҗана. «Кванториум» көдлҗәх җилмүдин эргцд багшнр болн бичкдүд олн зүсн девсңгин марһаст мөрәлгч ормс эзлҗ йовна. Болв медрләрн хувалцлһн, бичкдүдин урмдта уха делгрүлһн болн ямаран чигн техническ седвәр җирһлд тохрулһн һол күцл болҗана. Бичкдүдиг харсдг өдр «Кванториум» секәтә мастер-классмудт болн «Сө кванториумд» шишлң номин янзта керг-үүлдврмүдт орлцтн гисн үрвр кеҗәнә. Энд тематическ даалһврмуд болн квест-наадн давхмн. Аҗин Светлана, Бимбина Данара, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмгин Росреестрин заллт нарт делкән бичкдүдиг харсдг өдрт нерәдсн бичкдүдин зөв харслһна долан хонг давулҗана. Хөн сарин 31-әс авн мөчн сарин 3 күртл ведомств ямаран нег өлг-эдәр болн һазрин участк олзллһна төрәр сурврмудт оньдин көдлдг 88472265386 тойгта телефоһар тәвҗ болҗана. Долан хонгин эргцд эрдмчнр үйн наста бичкдүдт, эк-эцкнрт болн хәләвр кеҗәх улст цәәлһвр өгч, өлг-эдиг хулдлһна сурврмудын онц төрмүдәр күүндвр давулхмн. Ода спортын туск зәңг. Һурвн алтн, нәәмн цаһан мөңгн болн нег күрл медальмуд Цугәрәсән шишлң спартакиадас мана өөмчнр авч ирв. Пенза балһснас ирсн спортсменмүдиг «Ойрат-Аренад» тосв. Ик өргн дөрлдән өөмлһн болн роликов конькиһар шулун гүүлһнә хойр янзар давв. Энүнд орн-нутгин 30 регионмудас спортсменмүд орлцв. Шишлң олимпиад оюни ухани делгрлтин өвәрцтә бичкдүдт олимпийск спортар дөрлдх арһ өгнә. Дииләчнрин болн мөрәчнрин дунд мана спортсменмүд йовна. Түрүн болҗ үйн наста спортсменмүд иим өөдән чинртә марһанд орлцв. Өмннь эдниг шин марһас болн диилврмүд күләҗәнә. «Әрәсә 85 өврмҗтә йовдл» марһанд орлцҗ, сән гисн ролик «85 өврмҗтә йовдл» хэштегтә ноха сарин 15 күртл илгәҗ болҗана. Федеральн сойлын министерствин зәңглсәр, «Russia Beyond» редакцин эклсн төсвәр орн-нутгин регион болһнд өврмҗтә йовдлмудын хураңһу хурагдхмн. Онлайн кевәр дууһан өгч, Әрәсән 10 өврмҗтә йовдл шүүҗ авгдхмн. Өврмҗтә йовдлын тускар келҗ өгхләрн сойлын керг-үүлдврәс эклҗ, йиртмҗин онц бәәдл болн бәәрн соньн хот-хоолын тускар үзүлҗ келҗ болҗана. Эн төсв Әрәсән Федерацин субъектмудын тускар келҗ, дотр туризм делгрүлҗ, мана иргнмүдиг Әрәсән келн улсин болн бәәх һазрин сойлын өвәрцлә таньлдулҗана. Марһана дииләчнр мөрәс авхмн. Роликуд ашлгч документальн фильмд орҗ, Әрәсән болсн өврмҗтә йовдлын тускар келҗ өгхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.